Assalamu alaikum, añár nam Kefayetullah. Añí IOM Cultural Memory Center or mazé ham gorí. Añára Rohingya maincé Romzan mácor mazé faluza keéngorí iftari goré, añí oñoráre aijja daháiyum keéngorí banai. Kurma ibá gulé fol, te ibáre haçi haçiyóre, gura gura gorí, eçé diya foré faluzar mazé. Ibáre rong diyóre, biza diyóre, rong diyóre, cúndor óibolla, faluzar mazé dilé cúndor ó, ótolla ibáre rong diyóre, cúndor ói de. Fol ibáre fúaiyóre, eçé faluzar mazé dilé, ibá sabailé moza ótolla ibá de. Ibá nam óile badam, ibáre kesa fúaiyóre, hola diyóre, ibáre eçé de, ibá sabailé kúcbu ótolla faluzar mazé ibá de. Ibá óile uggúa miçá sis, ibá sini di bana, te ibá dilé kúcbu ótolla ibá faluzar mazé de. Naikkol, te ibá sabailé ibáttu giya baáre, ros baáre, ibá dilé cúndor ó, ibá moza óiyo, ótolla ibá faluzar mazé de. Ibá fona hoiya, ibáre fona hoiya, ibáre gasóttu fariyóre, haçi haçiyóre, súliyóre haçi haçiyóre de. Dilé ibá cúndor, ibá moza óiyo, ótolla faluzar mazé ibá de. Fona kala ibáre haçi haçiyóre, fis fis tura tura gorí dilé de, ibár mazé kala háile gom lage, ótolla maincé faluzar mazé ibá de. Ibá óilde bon, te ibá eçé faluzar mazé dilé, ibá gon ó, ótolla faluzar mazé ibá de. Ibá óilde dud, ibá faluzar mazé dilé kúcbu ó, moza ó lage, ótolla ibá sada ó, cúndor ó, ótolla faluzar mazé maincé dud de. Ibá óile coccó, te ibáre naikkol, naikkoloré kuraiyóre, naikkoloré galiyóre, naikkolor ros ín loi, ibá mazé sini loiyóre, ibá coccó uggúa diyóre, fanír mazé gotgoraiyé, ibá bana. Te ibá dilé bicí moza. Ótolla coccó ibá faluzar mazé haçi haçiyóre, haçi haçi gura gura goríyóre de. Sini faní, fanír mazé nun diyóre, sini diyóre, ibá de. Ibá dilé cúndor lage, ibá dahá za, ótolla maincé cáma ibá de. Borof, ibá dilé thánda, ótolla maincé ruza táiyore thánda ibá háibolla, faluzar mazé ótolla borofor ibá de.